Alhon, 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 ya. Hei, Nasri, one ko kena, Cik. Cik. Tuh, ne ya, lepas ne ya, ke gas pe. Gas, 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 gas. Gas, gas, gas. Kebakaran. Kebakaran di Desa Toweren. Kune ya, Bang? Rara aja, Bang, ne, woi. Iya. Rara ke? Ya. Nyuat ayang, ayang, cine aku beli ayang, ayang. Gas kata kena ini. Gas, gas, gas. Tusan deh, tusan anu ya, woi, kita harap tahu. Woi, ki. Woi, ki ya. Woi, abi dia ya. Hah? Kepul. Halo, sempat ne ya. Gere sempat ne, nah. Iya. Iya, kan karena, oh. Oh, yang Kebakaran di Desa Toweren. Kune ya, Bang? Rara aja, Bang, ne, woi. Iya. Rara ke? Ya, ya. Nyuat ayang, ayang, cine aku beli ayang, ayang. Gas kata kena ini. Gas, gas, gas. Tusan deh, tusan anu ya, woi, kita harap tahu. Woi, ki. Woi, ki ya. Woi, abi dia ya. Hah? Kepul. Halo, sempat ne ya. Gere sempat ne, nah. Ya. Sini tuh, ya, kan karena kau.